Ngin i sabap in? Madakel sa kanu manga pagali tanu a manga Muslim i gadsinganin nin i muman nin pan su niya ba a gay nu Jum'ah. Ugaid sabap kanu limu nu Allah, da nin den magos su niya ba a gay. Kaminu na den siya sa kanu limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaduwa a kadsukul tanu kanu Allah, sekitanu pamun i ya mayto na kapebpaigu sa kanu ginawa tanu. Sekitanu pamun i ya mayto na kapembalegkas sa kanu ginawa tanu. Sekitanu pamun i ya mayto na kapagibras sa kanu ginawa tanu. Sekitanu pamun i ya mayto pedsambayang sa kanu ginawa tanu. Kagina aden gay na makauma den si Malakal Maut a pegkuwa sa kanu nyawa tanu. Dikena den sekitanu i paigu sa kanu badan tanu. Dikena den sekitanu i mapambalegkas sa kanu ginawa tanu. Dikena den sekitanu i magibras sa kanu ginawa tanu. Dikena bun den sekitanu i mapadsambayang sa kanu ginawa tanu, ka su manga suled tanu a Muslim a migkakataw siya sa kanu agama. Na tu ba, edsukulan tanu kanu Allah na nakasampay su umul tanu sa kanu niya ba a gay a barakat sa kanu langun-langun a Muslim. Nginan itu ka barakat? Niya ba i gay a ya mayto a kinaumbal sa kanu apu tanu a Adam alaihi salam. Niya bun ba i gay a ya mayto kinapaliyu sa kanu apu tanu a Adam alaihi salam lu sa kanu surga. Niya bun ba i gay a kinagkagi ni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nakaysa bu sekanin nakagkagi sa kanu langun taman nu umul nin, nakaysa bu sekanin nakagkagi. Nakatun sa kanin si Jibril sa ya pidtalu ni Jibril, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa akmaltu ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Saguna, tig nin, Muhammad, saguna ba niya, tig nin, Muhammad, a gay nu Jum'ah, na nakumplitu den su agama nengka sa da den matun a kulang nin. Ya nin maana na pinaka-perfect a religion, pinaka-perfect a agama. Ngayon, ano ba ang ibig sabihin ng religion, mga kapatid sa pananampalatayang Islam? Marami ang nagsasabi sa atin na ang religion ko ay Islam, ang religion ko ay Roman Catholic, INC, Seventh-day Adventist, pero hindi alam kung ano ang ibig sabihin ng relihiyon. Ang ibig sabihin ng relihiyon, kasi may mga taong nagtatanong, "Ano ba, Ustadz, ang relihiyon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Ang Allah, walang relihiyon. Kasi ang ibig sabihin ng religion, pagsamba. So, ang Allah, walang religion kasi siya ang sinasamba at hindi siya ang sumasamba. Tayong mga tao, may religion. Si Allah, walang religion. Bakit? Ang ibig sabihin ng religion, pagsamba. Ikaw na tao, kailangan mong sumamba kay Allah, kaya may religion ka. Si Allah, walang religion kasi hindi siya sumasamba sa mga tao. Kasi siya ang sinasamba. Laysa kamithlihi, wala siyang kahalintulad, walang kapareho. Ngayon, tignan natin yung sa ibang relihiyon. Yung mangangaral nila, tinatawag nilang mga pari o pastor. Kapag sila ay nagbibigay ng aral sa mga tao, yung binibigay nilang aral, kalaban ng Bible. Bakit? Ang tinuturo nila, si Jesu-Cristo ay Diyos. Pero sinasabi ng Bible, si Jesu-Cristo hindi Diyos. Nagkakabaliktad. Ngayon, basahin natin ang isa sa mga talata ng Bible. 1:17 ng Mateo, ang Diyos ay hindi namamatay. Ngayon, si Jesu-Cristo namatay. Lumalabas, ibig sabihin siya ay hindi Diyos. Timoteo 16:16. Ano ang sinabi niya? Ang Diyos ay hindi nakikita at walang nakakita at hindi makikita kailanman ninuman, siya nawa. Timoteo 6:16. Yan ang sinasabi ng Bible. Si Jesus nakita, ibig sabihin siya ay hindi Diyos. Punta ka sa Islam, si Allah hindi nakikita, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. So, ang ibig sabihin, tayo ay nasa tamang relihiyon. Tayo ay nasa tamang landas, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Saguna na mbalingan tanu sa topic tanu. Kagina ka maytu na nasabutan tanu i da bes a pinaka-perfect a agama, ya di tabiya na su pagagaman tanu ba niya ba a agama Islam, na ngin i mapia a enggulan nu manga Muslim? Ya enggulan nu manga Muslim, uman nin makineg su pedtawag sa bang, edsambayang sekanin. Munut sekanin sa kanu langun nu rules nu Islam. Endaw i talun ni ustadz a makagkapia, unutan. Endaw i kakineg nengka sa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Da pinakamasela ka su Allah. Hayya 'alas salah. Siya kanu ka edsambayang kanu. Hayya 'alal falah. Ka siya ba i pahala. Subhanallah. Madakel pan sa kanu manga Muslim, peg-claim sekanin sa Muslim. Gakineg nin i hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Siya ka ka edsambayang ka, ka siya ba i pahala. Da bun gunaguna na kapebmarites nin, da bun guna na kapamelibak nin, da bun enda na kapenggalebek nin, inunta ka ya nin nakineg, Allahu Akbar, da pinakamasela ka su Allah. Ugaid na umayka ya nin gakineg i barangay sa ayuda, subhanallah, apia di kaenggan, bagamun pamun pegpila, subhanallah. Aden isa a mama, hadis Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu. Dumating ang isang lalaki kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at siya'y nagtanong. Sabi niya, "Ya Rasulullah,